Kä social media kɔn, nɛy ti kɔn te kä social media kɔn diaal, no. Ɛ wä nhɔŋ nɛy ni nuɔɔr. Bi raan kun ɛn bɛ ya duay piny bɛ ŋɛny. Ɛ man ɛ rɛt ga lua. Bi raan ɛn duay rɔ piny bɛ ŋɛny, lakin ɛ wä di wä nhɔŋ nuɔɔr. Nɛ rɛt ga lua nhɔŋ nuɔɔr. Dundɛ ŋɛny. Kä wä jɛn dɛŋ ba rɛt kɛ duɔp cɛ lar ŋa rɛt. Ba wä ɣee rɛt ruay la di ma cɛ gua̱dɛ. Bi ga kura bi rɛy ruay la di ma ji̱n ŋa cɛ gua̱dɛ. Ɛ different kä wä how to, bakɔ kui̱n kɛɛl di duɔɔr. Cɛ wä takɔ kɛ differences ni kɔn ni malagak ni bakɔ lɛ gua̱c kä duɔɔr bakɔ rɔ lɛ yath. Cɛ wä ni nɛ kɔn ni nɛ loŋ ni rɔ. Nhɔŋ ni ni nuɔɔr. Kɔn thin ni personal. Thin ni personal kɔp nɔ kɔn diaal. Kui̱n ni rɔ dhat kɔn dɔŋ kɛ ni kɔn jiɛ guäth kɛɛl. Lakin min ɛ wä ba lɛlɛ nɛ, ɛ ŋa nɛ duɔmɛ derɛ wä nɛ, ɛ ŋa duɔmɛ derɛ wä nɛ. Mama mual diaal guiyɛ jɛ, ɛ man gan guiyɛ jɛ gaat kɛ cakɛ dɛn na. Mama mual diaal guiyɛ jɛ gaat kɛ cakɛ dɛn na. Sister J kä Canada guiyɛ wä duɔp in dee lɛlɛ duɔr jɛnɛn. Ɛ rat ɛn ran kɔ guiyɛ jɛ duɔp in dee lɛlɛ duɔr jɛnɛn ɛ easy way. Bi ram wä easy way jɛnɛn. Jɛn guala wä na guay thin, thin ni diɛn. Kɔn diaal nhɔk kɛ nuɔrɛ, ni ben ni raar ɛ dun nuɔrɛ, mɔ ɛŋ kɛ tham. Mi ben ni raar, go̱r ni tëë nuɔrɛ. Ni diaal kɔn ni an ruac, go̱r ni tëë nuɔrɛ. Ci ni bɛ ruac jɛ wä ni kɛ wä tëë mi go̱r ni ni jɛ mi di̱i̱t, mi nɔnɔ, go̱r ni tëë nuɔrɛ. Ɛn ni wä mi ci ideas, ni ideas mi ca kueŋ guäth kɛɛl a tekɛ mi kueŋ nhiam kɛ mi kueŋ jɔw kɛ mi kueŋ kɛ ni. A jɛn ta̱a̱ tekɛ naath. Bikɛ bä raar walɛ na diaal ba kuɛn nɛnɛ ba kä ba kuɛn ɛn kɛl ɔ. Ɛn ɣöö different kuendɛ, different ba, group ba kuɛn jɛ raan. Ŋän cɛ liŋ ɛ tɛkɛ ko̱r kä Pangak, but thil ram mi gɔaa mi ci yɔrɔ kä ji̱ Pangak. Ini di kɔn dɔŋ tiak kɛ news kɛ kui̱ kä mi lɔrɔ kä Pangak kɛ yɛn gaat Pangak. Raan go̱r jɛ wä bɛ gɔ̱a̱r ŋä kɛ bɛ jɛ kä ŋä kɛ jɔw. Mi gɔaa mi bɛ kuɛn ŋä wä ŋä mi cir la̱r cäŋ. Ŋän thim mi ŋa̱c ɛ ka yua̱r. Kä min kɛ yua̱r ŋä ɣöö ba yɛ bɛ jiɛn news ba kä min an. Kä ka jɛ jiɛ gɔaa kɛ liw ram mi ci thiec ni ŋä duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kä Pangak cɛ jiɔŋ in, ni ri kɔn ruac kɔn kɛ. Thi ram mi ci ŋä ni yɔr kä thi ram cɛ nɛn ka lany. So kä cɛ lun ni wun nɛn ɛ dɔŋ mɔ kɛ ra lɛn ŋä mɔ dɔŋ tɛ ko̱r nɛ tɔ kɛ dɔŋ tɛ kɛ rɛ kui̱r mɔ mɔ. Ni walɛ mi wä kɛ lɛ tɛ gɔaa. Kä dɔŋ ba tɛk kä ŋä kɛn. Kɛ ruac jɛ nan rɛ cieŋ. Ruac jɛ nan rɛ lueena. Kɛm Pangak. Kɛ tɛkɛ cɛ ba kɛm Pangak. Ruac nan rɛ lueena, ruac jɛ nan rɛ cieŋ. Ciɛ wun nɛ ɣä ba ka jɛ mɛ dɔŋ ɣä kɔ dɔŋ ka jɛ ŋä dɔŋ ca jɛ ta lät kɛ dɔŋ ca ŋä jɛ ta nin. So cɛ dee wun nɛ ŋä nɛ mɛ ka jɛ ŋal jɛ ŋun ɔ. Mi ciɛ ŋal jɛ bɛ ji̱ ram mu lɛtɛ. Kuën yɛ na jiɔ na mi ci tuɔɔk kä Pangak kɛ rɔ diɔŋ wan. Bakɔ bi liŋ bɛ kɔn diaal. So min tëë kɔn mɛ ɛ sharing news. Kä bin ti wä mal kɛ naath rɛy lɔkä, ŋuɛnɛ ka thi̱n ba nyɔk luc thi̱n cuɔrɛ buri cɛ thuɔ̱ŋ ko̱r tha̱a̱ŋ kun bɛ lɔ ji̱n ji̱ thuɔ̱ɔ̱c ca kɔn juc ka kɔn juc. Ko̱r kɔn ɛ kɔn ɛ ko̱r. Ko̱r tɛk ɛ duɔ̱p ti nyin ŋuan. That's why kɔlɛ nyuun yɛ White Army intelligence ja lɛ dɛ this time kɛ jiɔ banɛ wä kɛ plan B. Canɛ thuɔ̱k kɛ plan A. Plan A canɛ thuɔ̱k thi̱n kɛ jiäk kɛ gɔc kɛ canɛ thuɔ̱k kɛ plan A banɛ wä kɛ plan B mɛ bɛy mɛ bilɛ ŋuan ɛ plan A kɛ bilɛ ŋuan ɛ plan A kɛ kɛ. Ciɛ kɛ ni ri kɔn ca diɛ wakä Köpɛ bi ŋuanɛ plan A kɛ kɛ. Ni ri kɔn ca diɛ wakä Nasir bi ŋuanɛ plan A kɛ kɛ. Ni ca diɛ wakä Pangak bi ŋuanɛ plan A kɛ. Ni ca diɛ wakä Rɛy Gaja bi ŋuanɛ plan A kɛ kɛ. Te ri fany ruac ni kɔ lɔr. Plan B mi wee ben. Bi ciɛ mi yɛ bɔ, ciɛ mi tuɔn te ri fany yɛ. Bi ram la yäk ni wi̱cɛ gat du gat dee ŋuanɛ kɛn a wä kä plan B. Ko we going to deeper. We learning kɔn wärä wä nɛnɛ nɛnɛ ba lɛl nɛ. Ko ran mɛ cie gui̱n ɛ cɛl cie duɔ̱p diɛ lɛ nyɔ cak ci la ni ni kɛ pek kɛl mi pem bay bi pem rɛ bi rɛ kui̱ mɛ. Bi lɛ ŋuan dɔm bi lɛ ŋuan nɛn kui̱ yɔ wi̱c muɔ̱n kɛ liw. Idea kä wä nɛnɛ mɛ cɛ ku tuɔ bi rɛ bi nyɔ rial kä di. Nɛnɛ mi cɛ ku tuɔɔ bi rɔ nyɔ rial kä di. This is a wi̱c muɔ̱n. Ran ci la gui̱n nɛ dɔŋ ca kɔn tiam ca kɔn yoc nɔ nɔ ko̱r tekɛ thin a wal. Ka kɔn yoc. Ka kɔn yoc kä ka kɔn tiam. It's just about tactic nɛ. Ci tactic nɛ kiɛn ca garɛ kɔl use kɛn ca kɔl ɛ mamɛ kɛn nɛnɛ. Cɛ lon nɛ wee ca kɔn puɔt nɔ ka kɔn puɔt. Yɛn nyierɛ ɛ lɔ jun ci bi pɛn kä yɛn ŋuan ɛ lɔ jun ci bi pɛn. Ɛ wee ca kɔn puɔt thi ram ci kɔn puɔt. Mɔ yɛn kɛ tham ka kɔn puɔt. Ŋuan ɛ ŋu lɔ jin ko̱r. Ŋuan ɛ ŋu lɔ jin kɛ buɔm. Kä mi la bä ni ciaŋ kä thok ɔ kua kua pikɛ te thin. Ran ci la bä thok ɔ kua ee kä ma thok ɔ kua kä ma thok ɔ mɛn mɛ no no. Kua kä thin kä ma ti tekɛ ma jin kua. Ma ti tekɛ ma ŋu di bi duɔr bi jɛ ko ŋu a jɛ kä tik. Ma ŋu di tekɛ bi duɔr bi jɛ. Mɛ ŋu di tekɛ bi duɔr bi cieŋ te nyikɛ bor ŋu di bi mɛ gɔaa bi jɛ. Bi duɔr bi jɛ. Ran ci la ku inɔ ci ɔ thi duɔr ci ɔ thi duɔr nɔ ci ɔ dɔk thi duɔr dee kä ti thin. Nuɔrɛ ci ku thi luaŋ dee kä thi luaŋ dee kä ti thin kä ti kɛ luaŋ kä luaŋ ruac. Kä luaŋ nɛni mɛ jiɛ dee nuɔrɛ kul thi luaŋ nuɔrɛ tekɛ luaŋ. Nuɔrä dɔ̱ŋ ca te mi nɔ nuɔrä gɔw kɛ. Nuɔrä tekɛ unity, nuɔrä tekɛ unity. Ko̱ŋ ko̱r yɛ la tɛt nuɔrä mi tekɛ unity ca ko̱r rɛl luɔ̱ŋ kɛ tɛr kɛn. Nuɔrä tekɛ unity. So mi ni lar yɛ woo, mɔ lärä rɛy Gaa Jaak diɛl a jɛ guɛy yɛn Gaa Jaak. The same mɛ ci jiɛ rɛy Gaa Jiök wɛ rɛy Gaa Jaak diɛl a jɛ guɛy yɛn Gaa Jaak. Mɔ yɛn ŋa kɛ thäm. Yɛn Gaa Jaak mɔ bia naŋ cɛ rɛ mɛ te ri pany cɛ rɛ mɛ duŋ gɔaa. Bia wä jiɛ run. Bi tha̱a̱ŋ ku bi luny ni mi cɛ lar wä ni ca ku la dee tuaŋ ni ti kɔn mi can attention pay därä gɔaa. Yɛn Gaa Jaak kɛ yɛn Gaa Jiök kɛ yɛ lɔw ti kɔn bia wä kɛ youth malä guɛy a gɔaa rɛydun tɛkɛ lɔat ti a thin, including lɔt in cɔal rɛy Gatkuoth. Kɛnɛ nɛ kɛ ti kɔn cia lɛn ti yɛ nyuɔth thurä nɛ kiɛn. We are doing well as an intelligent. We doing very good. We doing very good. We doing well. Raan ti we know ne we do know we doing very good. Ɛ wä ba na ko tɛ thin. Ɛ wä ba na wä ko rɛy dulä tɛ thin. Jɛ thilɛ rɛw. Thilɛ gua̱a̱ wä na thin. Al muhim, lɛl ni kɛn a math, lɛ ni kɔn. Ya ŋa̱c jɛ. So jɛn dee kuen yɛ wunɛ nɛ yɛn. Thank you so much for saying it, Samuel. Mi dee la yɛ wudi, ɛ wunɛ nɛ yɛn buɔm lɔju, kor buɔm lɔai. Kor cɛ wä ca wunɛ, ɛ ca yɛ juɔy mi ca yɛ tiam ya yuɔr piny, ɛ jabɛ nin wurɛ cɛ lu ni wä ci, ca wur na. So mi ca wunɛ cɛ lu ni wä ca na. So mi ca yi, bia nyi ran cɛ lu ni wunɛ nɛ mi ci rɔ lɛ a jɔk ci dual nɔ, ci rɔ lɛ a jɔk kɛ wä tɛkɛ mi gui yi. Jɛn dee lar yɛn nɔ. Dee jiɔni yɛ cuɔm rɔdun. Nya ku mal di lo mal mi gɔaa. Dee jiɔni yɛ cuɔm. Jɛ mi nhial mal di mal mi gɔaa lo. Dee jiɔni yɛ cuɔm rɔdun. Kä wunɛ nɛ kärɛ thuɔm kor. Ku thuk kor kual tuɔk ni jɛ. Kärɛ ni thuɔm. Tanɛ kä plan B. Rial ni rɔkä. Nɛ ti kɔn ŋäc kɛn ɛ wunɛ nɛ. Thank you for collecting information. Yɛn ji̱ White Army intelligent. I'm happy. Ŋa̱c ciöt kun ŋa̱c yɛn diaal ni ti kɔn tekä White Army intelligent. Ti la kuɛ a White Army kuɛ jɛ feed kɛ information na. Ŋa̱c ni jɛ trade dan ni ti jiɛ ŋa̱c ni jɛ kä ŋa̱c yɛ kɛ la kuɛ kɛ na ma cäŋ aram a thiek kɛ ji̱ ŋa̱c yɛn a lat cɛ bi ca cuɔm kɛ gua̱th ti kɔ la wä kɔ ruac thin ŋa̱c yɛn a wun ni ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ. And we still will have a lot of com na. Kä rɔɔdan gua̱th ni kɔn kɔ la bi na wä nyuur thin bi na duɔl thin. Ban rɔ wä com thin kä banɛ jɛ lɛl. Ɛn ni nhɔakä ŋuanɛ ɛ ɣöö cikɛ tɛɛrɛ, tɛɛrɛ ca päl ɛ ŋuanɛ nuɔrɛ. Cäŋ ci bi lër kɛ dual liŋ ji̱ kɛn ba rɔ päl piny, ba liŋ ni latdi, kä ba kui̱ŋ latdɛ kɛn. Tɛɛrɛ di̱i̱t ɛ dan tɛn a kɔ run tëë ci wä kuëth di̱i̱t dan cɛ wä piny. Tɛɛr di̱i̱t la tɛn a ɣey ŋän ŋa̱c jɛn dee lä ni ɣey cä kɔn te dee ɣey cä kɔn te ku ca päl ɛ nuɔrɛ. That's the good thing bi nhɔakä lɔŋ kä nuɔrɛ ɣöö tɛɛrɛ wal kä ɣey cä ba kɔn duee gueth mɛr a jiök ji̱ kä ba lɛl di. Mi ci nuɔr ci cup kä ba lɛl di. That mean nuɔr cɛ rɔ liŋ. Dee jiɔni yɛ intelligent nuɔr lɛ dee gɔaa. Yɛn i̱ diaal ikɔn in kua ŋä fit kɛ malumat. Intelligent cɛ rim cɛ kuën yɛ cɛ wä ca wä ca imuc kɛ guɔr kä ca ji̱ ragaw kä ca i̱ jakä pɛriɛ kä ca i̱ jakä mi nono. Intelligent information ni ku kɛn in makɛ kɛ ji̱ White Army. Intelligent ni ku ti ku White Army tekɛ kɛ. Ji̱n man White Army, ji̱n ciek White Army, ji̱n gat White Army, ji̱n gua̱n White Army. Information ni ku diaal in bɛ ti kɔn in kämi White Army kɔ bɛ tekɛ di, rɛy nuɔrɛ bɛ tekɛ di, ɛ ji̱n raan intelligent by yourself. Intelligent cɛ go̱r ba jɛl mɔr a gaw kɔ ba iwä cɔl bɛ rɛy bɛ lɛ ni jɛ. Dee ca ciö rɛy nuɔrɛ bɛ lɛ ni ji̱ nuɔrɛ kä kɛ nyin ku. Thɛrɛ ma cɔl a kɛ dun ɛ bɛ lɛ ni jɛ. Kɛn la mɔc kɛ rak a wä ji̱n kuäär mi thal ji̱ kual mi̱eth kɛ jɛ kɛ thal ji̱. Ma ŋäc ji̱ biɛ can. Ɛ kuändu. Dhɔr nan mun nan mundu di mi ca ji̱ thin nɛ ji̱n bɛ lɛni thin. Thank you from Spain. Thank you, thank you, thank you, Kristo. Man mi di. So ca i̱ bɛ ca cuɔm. Amäni jɛ dhɔl kɔ tɔ Europe ŋa̱c yɛ la lär mi di̱i̱t. Malumat la wa̱c jɛ kä yɛ kɛ malumat kɔ la ja̱a̱k kä ŋä. Ma̱a̱ nyin kuc in dhɔl kɔn tiak kä Europe. Mɛ ŋuɛn ti kɔn ti te kä Libya. Tɛ malumat cuɔ la buɔt ɛ cäŋ ti kä Libya ɛ cie malumat ji̱. Di̱ kä ji̱ malumat. Di̱ yuar di̱ yuar nɛ piny nɛ dhɔ di̱ malumat ji̱. Ran ci la gui̱n wä ŋän malumat ɛ bä te ni rɛy ɛ bä te ni rɛy South Sudan bä. No, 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 no. Bä te rɛy South Sudan bä malumat kulɛ ji̱. No. Ca bälɛ nɔ dhɔl nuɔrä. Ca bälɛ ŋuanɛ nuɔrä. Ŋuan nuɔrä jiɛ malum tɛ ni kä yur bä tuta bɛ malum bɛ jiɛ nɛ rɛ cieŋ. Pal wä bɛ lɛ wä jiɛ nɛ ni kä bɛ jiɛ nɛ rɛ cieŋ. So kä social media tɛ kä TikTok di kä jiɛ ŋa rɛ kä lɔr ci ŋa rɛ kɛ go̱r kɛ na malumat. Ba ŋa jiɛ ŋa ba ka tɔŋ tɛ mi nɛ jiɛ nɛ tɛ jaŋ ri amɛlɛ kä rɛ go̱r mɛnɛ. Ba jiɛ ŋa ma gua rɛ kɛ thin jaŋ kɛ secret. Ko tɛ ga nu na yɔ thuk jaŋ. Tiarä pal piny. Tekɛ rɛ ja̱a̱n. So that's a very good. Tänɛ kɛ naan kɛ rɛ ja̱a̱n ti ŋuan ti ŋa̱c kɛ thuk ja̱a̱n kɛ ŋa̱c thuk ja̱a̱n kɛ di ŋa̱c ni wä ja̱a̱n kä tɛ rɛ ja̱a̱n wä ni yara pal piny. Jɛ kɛ malumat. Cuɔr la bot ɛ malumat bä kui̱ kɛl. Mä ca yi nuɔrä te a ji̱n ga nuɔrä. Mä ci te guäth naan in dua̱c kɛ mac thin bi te guäth in dua̱c kɛ inform mac information thin. Mi cie lo mi cie guic wɛn mi nani kɛ jɛ bi rɔ thiee gua̱a̱m kɛl nɛ. Ci lo ni gua̱a̱ dial bi ku tɔ̱c ti ruk puɔ̱ny ni liep ni politic liep ni position dee wä ben kä ji̱ nyuurä. Bi rɔ lɛl kä bi malumat bi kɛ share kɛ na kɛl bi ruac kɛ na bi lät kɛ na bi na jɛ kä mi ŋäci. Ey nɛnɛ mi cɛ lar pɛn dim ba ji̱ ŋic ŋän ŋic kɛ jɛ ji̱n di ca cur ni ŋa. Ŋic kɛ ji̱n di ca cur ni ŋa. Ba ŋä ji̱ ŋic ŋa mi ŋic ji̱. Ɛŋa mi ŋi̱ci. Cɛ ni mi kui̱ lat ɛ intelligent kui̱ malum thop di. Malum thop ni a thop ɛŋa dhɔl baŋ jiök a tuaŋ cie mi cia nen mi cia ku thor ani a ku thor. Cia jɛ cia cio nen ɛŋa. Cia ŋa iwä ŋa. Cɛ kɛ ni ran. Thram dee mɛn ŋa yɛ ŋa ni dan. Kuɔŋ kamara cɛ ibi nyuɔth ŋa jɛnɛn. Ba nyuɔth ni jɛn kamara ba thor aka ba ka ja̱ cɛ thor. Bɛ ŋa yɛ ŋa mi ciɛ thor. Thor jɛ ni kui̱ car bi ba zoom ni jɛ ba zoom ni kɛ ba zoom kɛ picture ni ba no̱o̱ŋ thiek kɛ ba thur ɛŋa mɛ ŋäc jɛ. Pan ŋak ɛn tɛt imɛ ca wä tɛkɛ rual bat ŋuɔ̱t ɛ ka malum ɛn jiɛ gɔaa. Bä yɔ̱r kä pa guer ba cuɛ kɛ bä yɔ̱r kä juac bor gua̱a̱ thiaw ɔ. Bä yɔ̱r thin bä malum ɛ bɛ jiɛ kɛ liw ni walɛ yɔk kä thiaŋ. Wa bä raar. Pɛ la detail ji̱n gɔw thin an duŋ pan gak ma tɛ ko̱r ma tɛ thin kä ma ca di yuth rɔ kä ci ka jɔ bɛ jɛ ci na di yuth kä ci na ka jɔ. Ko tɛ le yɔal ko̱r la tɛ kɛ 3 hour to 4 hour ko̱r. Kɛ bi na bu thin ko̱r. Lakin ko̱r ma yuɔr la bɛ, ma la bɛ 10 minute ci na di yuth ci or ci ne di kɔn in cɔal reconcile di yuth kä. Cɛ ko̱r kä reconcile ya di yuth kä. Cɛ la bɛ ko̱r la bɛ reconcile. So but ko̱r imɔ ko̱r mi cɛ rom, cɛ bi kän ca yɛ nɛn nak cɛ bi kän ca yɛ lat. So jɛ ndɛ lar yɛn nɔ bi jiɔni yɛ ni ti kɔn in la kuɛ malumat go̱r malumat. Kɛ jɛn malumat cɛ duŋ wun kä rɔdiɛn. Intelligent cɛ duŋ wun kä rɔdiɛn. Amni cɛ duŋ wun kä rɔdiɛn. Amni mani ji̱n ciek mani ji̱n nyal. A ji̱n amni. Mani ji̱n man dit man dɔɔŋ. A mani ji̱n guan dɔɔŋ. Cɛ tate kɔn kɔn guan dɔɔŋ na kɔn man dɔɔŋ na. We still an intelligence. Bana gar kula ŋiec kɛ wun ne malum di thop fidi. Kä malum di ji̱n bi nya du thi nya nyɛrɛ nduɔr ji̱n ni. Ey tɛrɛ fany ŋänɛ ni kä ŋänɛ ni kä nyini nyaŋ ɔ tiɛ kä nyini nyaŋ kä wɛ di in pal. Ey in pal wɛ gɔaa ci ŋa kä ŋan ti jɔɔy ŋun kä gar in dit. Ɛ ci rueny a kiɛr ben rueny ci gur a rueny a kiɛr ben ci wuri cɔal ɛ ŋa cɛ ben ci na ben kä ji̱ South Sudan ŋa kɛn ɛ ŋa cikɛ ben. An jɛn malum ɛnɔ cɛ malum ba wä jiɔni ji̱ bä bi ran jiɔni ni kɛ ŋa thur kɛ ran ni no tɛl ala nɛ kɔ kiɛn titi. Na tekɛ lä ti go̱o̱l ni ti kɔn thor kɛ go̱o̱l. Ko cikɛ ruac ni ti kɔn ruac lar kɛ thok malumat kɛ go̱o̱l. Ni ti kɔn gɔr kä piny ti ba kä tɛk kɛ go̱o̱l. Ci kɛn dee lar kɛn lar kɛ duɔr lar cal ram kɛl. Mi la bɛc kä kɔn wä ji̱n naŋ lar ji̱n kä rɔa du biɛ ɣa̱c kä rɔa. Ciɛ ŋän dɛŋ tɛ pɛn dee ti rol buc na dee tɛ kä South Sudan dee tɛ kä Uganda dee tɛ kä Kenya dee tɛ kä America dee tɛ kä Australia dee tɛ kä Canada dee tɛ kä Europe ɛŋu. Wa la lä dial ŋän ɔ bä ŋu lɛl kɛ lät cɛ ŋa̱c jɛ lat dee lä dial dee lät ŋän. Kä dee lä succeed. Lat rɛ kɛ wä tɛ kɛ naath ti gɔw ti ŋa̱c kɛ lat dee kɛn. Lat rɛ jɛ kui̱du yit ŋuɛnɛ. Mi nɛn ŋä ta̱a̱ nyuur mɛ kɛ ŋuan ti jiɔŋ ŋä nyuur wänä mɛ lat kɛn ti̱ti̱. Ba bä lan ti ca lat rɛ ji̱ kɛn ca lat rɛ ŋuan ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti tɛn li̱ŋ ŋä buɔ̱m kɛn li̱ŋ ŋä nhɔw nuɔrä kɛn muɔ̱ ŋä kɛ tham. Tɛn li̱ŋ ram mi thop malum ram mi leŋ ji̱ kɛ nhɔw nuɔrä ram mi thop ji̱ malum mi gɔaa bɛ jiɔn ni gɔaa cɛ jiɛ thin jɛn ram ɛ tëël cɛ thop ram cɛ liŋ kɛ buɔ̱m ji̱ ram mi kulɛ bä ruac. Ŋuan ti kɔl a baŋ kä malumat liŋ kɛ ŋä buɔ̱m kɛn. Cɔl a bä ba wä ruac ɛ bä dee tɔŋ ɛ bɛ ruac bɛ ŋɔak bɛ kuɛn cakɛ kuɛn kä rɔadɛ kuɛn kä kɛ yɛ yɛn ŋuanɛ. Ɛ mani yɛn nyɛrɛ ɛ mani yɛn man. Aran ci la bi dee yɛ thim ba wä jiɛn ruɔ dee kulɛ wä jiɛn ni kɛn ruɔ dee bä lar ɛn ruɔ. Yes ka tɔŋ bɛ kɛ bɛ lar kɛn diaal ni walɛ bɛ kɛ jiɛ kɛ ŋa bɛ lar kɛn diaal. Telephone te pany ni walɛ wiɛɛdɛ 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 ciɛ kɛ la käp ni wi̱cɛ. Wiɛɛkɛ yɔr ram kä Europe, yɔr ram kä America, yɔr ram rɛ Australia. Kä jɛl kɛ malumat. Tɛn i̱ te America ti ŋa̱ckɛ mi lɛ rɔɔdɛ piny. Kä kuɛ jɛ ram ya piny. Kä ŋäcɛ kä jiäcä kɛ radiɛn. So jɛn i̱ lar yio̱w kɔn White Army Intelligence, kɛ White Army General Intelligence. Thank you so much for the work done in this year, man, last year, man, who adu te wani, man, who adu te jiɛn kar biɛn, man, who ta chi ta gwe, chi wa toy gwe, man, mi thoro kɛ thin in de ni te kɔn i rap, te ju chui, te ŋɔ kɛ der kɛ kor kɛn. Ŋäcɛ malumat dial. Jɛn go̱r malumat ba kä guiy ram ma cikɛ nɛn nɔn bɛ kä guiy ɛ gɔaa ma duɔp in ca di̱i̱r jɛ duɔp. Ɛmɛn ɛ wään ci wee kä ɛmɛn ɛ kua̱r ɛmɛn nɛn a kal kuɔr ɛ thuɔr kɛn ɛ rɛy diɛn. Nɛn a kal kuɔn jɛ lɛ ruay jɛ lɛ ruay yɛ kudä jɛ lɛ ruay kɛ thurɛ yɛ thuɔr kɛn ɛ rɛy diɛn. Ci malumat cikɛ bä raar malumat ɛn ɛ diaar yɛ ŋa̱c yɛ jɛ kɛn ba kä ŋun ɛ malumat. So jɛn i̱ lar yio̱w ni ɛn ɛ malum mi nɛn kä social media, please kuɛ share kɛ White Army General Intelligence kɛ ji̱n wa kɛ ji̱n kur volunteer. Cɛ mi go̱o̱r wun ɛn ɛ ca wä tɛ ram ba kuany thi̱n ɛ volunteer kä kɔn diaal. Ɛn gat ti kɔn nɛn ca rɔ volunteer piny kɛ wä ba White Army Intelligence ba luäk kɛn ɛ volunteer kä kɛ. Cäŋ nan ci dhɔran gɔaa can ku nyuur. Bi ram a cuɔ̱n ɛ bɛ jɛ. Thank you so much and God bless you. Guɛ yɛ kɛ gɔaar yɛn gat kɔ tiay kɛ Nyinenyaŋ. Guɛ jɛn lɛ rɔr kɛ Nyinenyaŋ. Guɛ jɛ jɛn kun nyin dial from Gambela to Nyinenyaŋ. Ran ci guic ni wä bɛ guic ni kɛ Nyinenyaŋ. Ti tuɔ nɛ rɛy Addis. Wuma wuna Nyinenyaŋ kɛ ŋan ti wä kɛ bɛ na di kɛ ni kɛ piny kɛ tayar kɛ ni dan di ti bɛ kɛ tayar bɛ kɛ Jubɛ ti kɔn kulɛ bɛ kɛ mi dan ti bɛ kɛ America mɛ ti ca ja ti bɛ kɛ Australia ti ca ja ti bɛ ni kɛn kɛ wä nɔnɔ ba guic kɛn ba kɔn ɛ ŋuanɛ kɛn bi kɛ jiɛrɛ idiɛn. Tɛ a dee ji̱ dee ji̱ ba nɛ kɛ America mɛ lakin bɛ kɛ ca jɛ kä ticket dɛ ji̱ Jubɛ wä ku jiɛn kä America mɛ wër kä wër Nyinenyaŋ. Dɔ̱ŋ cɛ ticket dɛ. Ja kumɛ kiɛ ja kɛn ji̱ Jubɛ ɛn wä ji̱n ɛ lo̱l kɛn ɛ nyan a yɔ̱ŋ ji̱n nya maar nya ŋuin ŋuin ɛ nya ki̱i̱r ɛ nya dɛ maar ɛ nyi maar nya ki̱i̱r ɛ ji̱n ɛ nɔn wä thi̱n wia palɛ kɛ ciöör kuɔth bia wä guic. Kä ji̱n ben a walɛ ji̱n la guiyɛ kɛ ŋa̱c ni tɔ̱tɔ̱ guiy la guiy kɛn dhɔl kɔn guiyɛ mi yi ŋa̱c ben a walɛ. Bi cum thɔŋ a nyaŋ wu cia cop ɛ ɔ yɛn a pal ɛ ka pal ni to ɔ kä ŋa̱c ni te wun kɛn ŋa̱c ni kä kɛn ŋuanɛ ɛ ŋuanɛ wa yam ɛ ca kɔ ŋa̱c ko nɛn ŋa̱c ŋuin ŋuin da la te ko̱r guiyɛ kä nathɛr ŋa̱c ɛ te ko̱r kä wulaŋ ŋa̱c ɛ dam ɛ dhɔl ɛ kɔn ɛ yath ti ti yieth kɛ na guiyɛ mɛn ɛ kä ko̱p ɛ dhɔl ɛ kɔn ŋa̱c cɛ ben thin ŋa̱c bɛ wä kuɛn kɛn gɔr ɛ piny ni kɛ malumat. Cuɔr bur malumat la wa jek wun ne ga aci ca amni ma amni ja. Ja na randu bi jo gor nga duor wona ma be won num ji. So yen mo le sabdun. We alwa ko we apale but nuara pur kal gwa ka man kalutin. We agwe yen wa ya mi ba. Cuɔr gulu wujun piny ni amin no wura la gulu amin ka gwini nene. La lele nene amin. Bia jize gulu wujun piny. Wuju gol piny ne. Amin. Wuju gol piny ne. Ca wuja la pal wuju gol piny ne. Cu wuju la gulu piny kɛl bi nyun kulo kumne ba ŋwa ba iparan kui. Kɛ di muc bɔra kui la gulu wuju piny ne ba ŋulu nyɔ lep kon ko tie kon ko ba nene ji. Kiri ceng ji pal kiri nyun ko kiri nyun kum. Ŋu den ko nɔ ji. Ti wä ci nyun jɔl ɔ kum ba iku lɔ nhɔk kɔ nhɔk. Ɛn kɔ thɛk a dɛk kä kum nyin ku thar wee za wä nɔ kir kä kum nyin. So a ran ci put a rɛ bu ju gol piny nɛ kä ci gui nɛ kä ci gui nɛ. Ɛn pal nɛ pal nɛ kä pal ɛ wal mi la pal na la guey kä nial kä guey kä pek nɛ guey kä pal pal nɛ ko cɛ jɛ bɛ ni nyin nyaŋ dɛ fɛ ci wa pal. Dɛ than gu liu kä tok. A jɛ rɛ cia nɛ rɛ luam mi dan ɛ ta nyun ɛ jɛ kɔn te rɛ luam ŋa̱c ŋa̱c kɛn. Tar iluak dul mi dan wak dul kä Nebraska. Ya ta wol wol. Cɛ nyur guth kɛl ko cieŋ ŋum de tuɔr ar kä cieŋ ŋum de tuɔr rɛy. Kä ci guan tɛr ŋäc dong guan tɛr par thok bab dɛr par ni kä bilibiri kä thok bab na biro lo nyɔ ben thok bab mi. Bie ku yen gua tɛ di ko gua ni wajin mi ci rɛ ŋäc kä kor. Bi tɛ wol wol ko guan tɛr da pälä ni wukin. Guan tɛr thilɛ kalar. Guan tɛr thilɛ kalar. Cu wä bɛ beri yɔr mi kɛ bie ni bor yɔr mi bie ni lual yɔr mi kɛ bie ni kaki no no. Guan tɛr mi ran intelligent thilɛ kalar. Ɛn ɛ kalarɛ kalarɛ. Derɛ muc kɛ bi̱i̱ mi yiel derɛ muc kɛ bi̱i̱ mi dɛr derɛ muc kɛ bi̱i̱ mi bo̱r derɛ muc kɛ bi̱i̱ mi tɔc. Dee wä ŋän a spialɛm a iwuo dha derɛ muc kɛ kum a iwuo kä cɛ ran a iwuo. Dee ji̱ mer dee ni wayami kä cɛ ran wayami dee ben ɛ kalar ri nyin ŋuan ran guan tɛr guan tɛr cɛ ran bɛk ɛ kalar kɛl. Guan tɛr tɛ kalar ri nyin ŋuan. That's why ɛn ɛ guan tɛr biɛ käp kɛ lät kɛ kä biɛ guic kɛ jäl kɛ kɛ lät kɛ. Ɛn wä ram ɛ randɛ biɛ ŋa̱c kɛ lät kɛ. Ɛ ɣöö ram ɛ nhɔŋä biɛ ŋa̱ckɛ lɛr kɛ kɛ cuɔm in cuɔm ɛ ji̱. Ko ben la cu ni ŋuan ɛ pɛny kä tɔ̱a̱ŋ mal ɛ mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ŋän ŋuŋ wä bɛ jɛ mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ gar mal yɛn thin mal yɛn ɛ mal nɛ yɛ wä la̱c wä la̱c yak ji̱n ci mi kɔc cɛ bɛ jɛ. Thank you so much. Bɛ cuɔm lat ɛ bɛ lat bɛ liŋ. Ɛ run kɛn ɛ muɔl ɛ bɛ nyɔk go̱o̱r bɛ cuɔm la nyɔk lat bɛ nyɔk liŋ anɔ. Cu jɛ dee lat yio̱w nɛnɛ liŋ raan päl rɔ piny. From jɔwdɛ biɛ ŋa̱c ŋumɛ go̱o̱rä kä ŋumɛ latdɛ. Cu raan cu yɛ yäp a kär ni thuɔk a ruac inɔ. Jɛ jɔr däk a thuɔk a ruac. Ɛ biɛ liŋ latdɛ. Ɛ bi rɔ pal piny. And then biɛ wulɛ jɔɔkɛ kɛ puɔ̱ny inan in yan cop thin ŋa̱diɛn biɛ jɔɔk cop puɔ̱ny biɛ jɔɔkɛ kɛ ŋän jɛ gɔaa kɔn. Bia nyɔk a lakin bu nyuɔk rɔ biɛ wi̱i̱ raam in kuɛn ɛmɛ. Cu mɛ ni ŋä kɛ ku tëë mɛ go̱o̱r ni kɛ ji̱ ku to̱ŋ tëë malum mɛ go̱o̱r kɛ ji̱. Yeah, thank you so much. Thank you for malum. Thank you. Malum mɔ gɔaa lɔŋ. Malum mɔ gɔaa lɔŋ. Ci nɛ nɔ malum mɛ mɔ. Ɛ ŋa̱c nɛ jɛn kual jɛ ti nɛ kɛ plan B. Thank you so much. Thank you for malum. Ŋa̱c nɛ thank you kɛ ci dee lar mɔ gɔaa mi kɛ nɔ jɛn malum ti la gor kɛ. Ɛ la wor kä timeline dä. Ci timeline dä gɔaa bi ruac thin bi ŋä yɔrä kä bi ŋä ba̱ny jɔw bi ŋä gɔrä kä bi ŋä gɔrä kä kɛ bi ruac kɛ jɔw cɛ jɔrä cɛŋ dan nɛ. Mɛ tɛm mi guru ba̱ny ŋä kɛ jɔw diri yɛ ba̱ny ŋä kä diri yɛ ba̱ny ŋä kɛ gɔar. So a raan ci la guic ni wä ni nɛ thok jalap ni thok nuɔɔrä thok li̱th ni gua̱c ci guic bi gɔr jɛ mɔ gɔrä kä mi bäny ni ŋä ruac bä guic jɛ ciɛ bi luäŋ kɛ wä bi ɛ gɔr bäny ni ŋä lap ruac kä mi lo̱k wä bi ɛ gɔr mi bäny ni ŋä lap ruac ci bum ni wä ŋäc na dial ŋa̱c na dial ŋa̱c kɛ di ram mi di raan jiɛ te ti pany ni intelligent ti wal kä mi bi rɔ wi̱i̱ kä background duŋ intelligent. I will play it one day kɛ wa te gua lakin lɛ ni kɛ wä ni mi kɔn ni ti kɔn ni go raan wä bi raan intelligent ben intelligent. I'm a very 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 dual na kɛ jɛ lɔrä but a lɛt kɛ wun nɛ duɔr biɛ malum biɛ gordi kä malum biɛ noŋ di kä biɛ bɛ cuɔp di malum kä ci bi jɔy. Wun malum la rɛ ŋu kä noŋ ŋu na ran ci la bud ŋen mɔ wa malum wun lɛt ba ŋa jiw ŋa kä ba ŋa jiw guic kä ba bud cɛ lar no. Tɛ gar kwa kɛ lɛ ruac gueth mi ri thin cɛ bi jɔ den kin rɛ yac cɛ jɔ kä mu ma tɛ bi lar kɛ jɛ kwa lar kä nɛy. Tɛ guam ruac nɛ thin kɔn jɛ mi tɛ guam jɛ kualɛr kä nɛy mi lɛ rɔ jɛ nɛn jɛ nɛn jɛ nɛn cuɛ ruac yɛ raan cɛ lar kɛ nuɔrɛ ŋa ruac yɛ mi kɔɔl yai cuɛ ruac la wur mi guel. Cuɛ ŋa jiök kä tin kä tin mi lɛ rɔ jɛ nɛn jɛ nɛn jɛ nɛn yɛ kä cɔrɔ nɔan la ki jɛ jɛ kurɔ nɔan cɛ wee cɔrɔ nɔan cuɛ kä kuɛn yɛ kuɛ wurɛ mɛ wä ba nɛ kä nɛ nak yak ma liak kɛl cɛ rɔ ŋuɔr ŋany. Kä malum ɛ dee mɛ cɛ kuɛn cuɛ wä la thuɔ kä cuɛ na luä cɛ na tee. Ɛ malum mɛ cɛ lat cuɛ bɛ lat wä ni mɛ cuɛ na wä tee guath dan cɛ na tee thin mɛ cɛ lat. So malum mɛ ciɛ jiɛ bɛ lär yɛ na ba wä la nɛy ti bɛ rɛy ti wä tee. Kop mɛ thilɛ gua̱c cuɛ ni ba bɛ cuɔp. Jɛ ni la yɛ nɔnɔ bi mal kuɛ bɛ tee kɛn wanɛ kä plan B kä lan kɔn bum. Ɛ nuanɛ rɔdan. Nyalua Col, mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ, mal ma di̱i̱t lɔŋ. Nyalua Col Bol, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. So yɛn ɛ diaal ti kɔn in muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm finally bia kuɛŋä muc kɛ thäm ma di̱i̱t ni ti cia duɔth ti ni ti jɛn bä kɛl ti cia duɔth ti muɔcä ŋä kɛ thäm muɔcä ŋä kɛ thäm ma di̱i̱t muɔcä ŋä kɛ thäm yɛn diaal. Yɛn ɛ ti jɛn am bä kɛl muɔcä ŋä kɛ thäm yɛn diaal ti cia duɔth ti. So ko ruac la wä ni ti kɔn in go̱o̱r ko ba duɔrɔ ba liŋ kä pin a rɔ luä. Riet dɔŋ cikɛ la cuɔm kɛ joliɛn dudɛ la wä gɔw kɛ final kä riet in gɔaa bä la wä ben kɛ final. Riet in gɔaa di ŋa̱cni wä mɛn bä jiɛn ɛ fan cia ku thuk kɛ liɛŋ ti kɔn in ca lat tɛ mɛ gɔaa di diɛn bi wä ben kɛ final kä mi nan kä riet jɛ. Ba iku lo ca jiök kä ca lar nɛ kä ci mɛn tu kä cɛ tuɔn ɛ kä nan ta thin ba jiɔ ɛ ti thin kä mi ci bä jiɛn. Ran ci la jiɛ mɛ lɛ na duɔr ci la kɔŋ yu pur rɔ du nɔŋ la li bi jɛ mɛn ɔ ci duɔr cɛ thɔɔ. Cuɔr la pur in bi rɔ pur kɛ la cɛ thuɔ. Den Tuɔt, mal dit, mal mi gɔaa lɔŋ. Cur la pur in ŋäni cɛ ko liŋ ŋäni ni kɛ la jɛn bapɛ go̱r jɛ bapɛ liŋ tɔt mɛ bi rɔ ko pur no. La go̱r ɛ wä duɔr biɛ liŋ biɛ liŋ mänä thokdɛ kɛ pɛ lɔac piny kä biɛ liŋ mänä thokdɛ. A jɛn in gɔaa ni jɛ rɛy tɛkä. Lat Jɔr, mal mi dit, mal mi gɔaa lɔŋ. So rɛy tɛkä la kɔn duɔr biɛ liŋ ɛ mänä thokdɛ ɛ mänä bi thɔm mi final biɛ thop. Kɔaŋ Junior, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Ɛ jiɛl a gɔaa rɛy tëkä. Cu la jiɛn bi rɔ bar mi iben bi rɔ bi bar kɛ bi ku liŋ nɛn kɛl bi rɔ pur kɛ jɛ kɛ bi liŋ nɛn kɛl bi wä jiɛn in guɔl liɛŋdɛ kɛ bi wä dɛn bi cɛ kɛ la ni ni ca la kɛ nɔ kɛ dial kɛ cäŋ kɛl. Te pɛl pɛl bikɛ liŋ kɛ thuŋ wä rɔ mi di̱i̱t. Dee kɛ mi la cär kɛ cäät kä jɛn mi lɔ bi ram nan ŋäc cäät nɛ mi ŋäc thuŋ wä rɔ bä rɔ muc. Thil lat kɛ cäät bä lat kɛ cäät bi ŋa̱cni wä cal ni jɛn. Bat bi rɔɔd wä moc. Bi ŋa̱cni ca lar tɛk mi ti thin. Cɛ mi jiö ji̱ nyin ni nyaŋ wun ni nɛ pur käl guɔ kä mani käl wä thin. Wä ji̱n guini cu nin kä wun ni ca bi pal yɔ haleluya cɛ bä ruac Kuɔth. Yes, ruac Kuɔth. Lakin tɛk ni tɛk ciɛ ta̱a̱ na rɛy dun. Ruac Kuɔth a puc ɛn a wiath inɔ naŋ nɔŋ ɛn ruac Kuɔth naŋ ni jɛ kɛ lɔcdu kɛɛliw. Lakin gua̱n jiɛn tɛ thin. Nen ji̱th cɛ lar yiew ni nɛ nen ji̱th mi la tɛɛ bɛ wä pal bi gua̱n jiɛn bɛ ŋɛ jɔk tɛ thin gua̱n jiɛn nɛ rɛy luaak Kuɔth kä tɛ ji̱th thin. Bi ji̱th yiew kul ca jiɔ jiɛ wuc rɛy nath. Ba kul ca tu wuc rɛy nath cu bäkɛ wä ni cu rɛy nath ba kul ca tu. La cakɛ jɛ tu kɛ tɛt gua̱n jiɛn tɛ rɛy nath ba ca tu kɛ tɛt. Ran ci la bä gua̱n jiɛn bɛ tɛ bɛ wä jɔɔc tɛ kɛ kalar nɔ. La tɛ rɛy nath. Lakin ba tu ba nɛn na ba jiɔ wi̱i̱ rɔɔdu. So jɛn di la yɛn mal Kuɔth bɛ tɛ kɛl ba waŋ di la wä moc cɛ tɛ kɛ 45, 47 minute. Ba waŋ di la wä moc bi mal kuɔth bɛ tɛ kɛɛl. Kuɛ jɛ gua mɛ cɛ loy ko bɛ gash. Guec kuɛ jɛ gua, guec kuɛ jɛ gua mi jɛ lo ko ba kai na ngac. But kuanɛ follow kel mani jin ba kuɛ follow ba. Mani jin ba kuɛ follow. Ma radio kuanɛ follow ŋum lo rɛ loka. Jin ma jin ran intelligent ma thok kuɛ follow ŋum lo rɛ loka. Ŋum lo roda ka kobe. Ŋum lo roda ka Pangak. Ŋum lo roda rɛ Bintiw. Guan titin ne rɛ Australia ŋum lo rɛ Australia. Nɛy ti kɔn ko kɛ rɛy Australia kɛ ŋa̱nɛ. Kä nɛy ti kɔn lar kɛ ti jiɛn rɛy Australia kɛ ŋa̱nɛ ɛ la̱tdu. Nɛy ti kɔn ci wä kɛɛl kɛ kɔn kä Australia kɛ ŋa̱nɛ, nɛy kɔn ci wä kɔn kɛɛl ɛ Canada kɛ ŋa̱nɛ. Nɛy ti kɔn kɔakɛ kɔn rɛy America mɛ kɛ ŋa̱nɛ. Nɛy ti kɔn kɔakɛ na kä Europe kɛ ŋa̱nɛ, dhɔl kɔn ya wi̱c yɛ naŋ ɛ kumɛ ŋa̱ kɛ ŋa̱nɛ. Guti diaal cor nɔŋ kɛ kɛ cuɔl a kuethni kɛ, cuɔl a kuethni kɛ yɛn wala yɛn di jiɛ wala yɛn kɔ ci wä kɛ kumɛ a ji̱ wur mi jiɛ nɔ. Ci ran intelligent cuɔ naŋ kɛ politic ŋun di ji̱ ŋuat cuɔ naŋ kɛ politic. Naŋ a lak ɔ ji̱n ɛ kumɛ gɔaa kä ŋumɛ gɔaa kumɛ ɛ kumɛ gɔaa. Mi an ku wä thi̱n dee kɔn ŋumɛ kɛ yio̱w kä dee kɔn ŋumɛ yio̱w jɔɔk kɛ duŋ yio̱w nɛ. A kar ma latdä lakin gɔaa bä ŋän ɛ kuɛ la̱t. Ɛ biɛn ɛ bä la̱t mi te thi̱n ɛ run kɛnɛ muɔl ɛ yio̱w tek tak kä na tɔk ɛ yio̱w dan di kä bä kä ŋa. Ɛ yio̱w ca kä ja̱ bä kä ŋa bä jɛ kɛ ko cɛ bi la̱t yɛ ŋuɔ̱t yio̱w wur ni yio̱w tek ɛ thi̱n. Cɛ wä thok yio̱w ma yio̱w kɛ yio̱w kɔn ŋuɔ̱t thok suran diaal. Ɛ ma di jek cikɛ dee cam tha̱a̱ŋ a bi jɔɔk kɛ kɛnɛ ji̱ jɔɔk. Ɛ ŋä dee ŋä ko bi malum ko bä kɛ ni yio̱w bi yio̱w kulɛ ŋa̱c. Cuɔr ba lɔr wala ram cɛ wä nɔk yio̱w kä Jubɛ, ram jɛn mɔc yio̱w kä Jubɛ, ram jiɛ nɔ. Ɛŋa mɛ jɛ yio̱w ca kumɛ yio̱w kä Jubɛ, ɛŋa mɛ jɛ kɛ. Kä cuɔk kä ja̱a̱di kä cuɔk cuɔp kä jɛ di. Dial kiri kɛ ni jɛ ci bi käm ni wi̱i̱ ca jɛ kä yio̱w ɛ ji̱ ram jiɛ bi kɔ a jɛ wä ran nɔ. Ca jɛ kä yio̱w kä Jubɛ jɛ kä ŋa, jɛ kä lo̱l. Jɛ kä duɔth guer, jɛ kä ŋa, jɛ kä ŋa, jɛ kä ŋa. Jɛ kä tut kɛw bä kɛ nikä kä cukɛ ben kä jɛ di kä cukɛ bä ja̱a̱ rɔth yual di kä ram bɛ wä yo̱o̱ ja̱a̱ rɔth wä yo̱o̱ ja̱a̱ mi ca ka̱m yo̱o̱ tut kɛw jɛ ni yo̱o̱ ɛŋa. A rɔth ɛmɔ cual jɛ di, ɛ dhol nikä, ɛ dhol gan wäär, ɛ dhol thiaŋ, ɛ dhol bulä, ɛ dhol lenä, ɛ dhol daw, ɛ dhol Nasɛr, ɛ dhol Wulaŋ, ɛ dhol nikä exactly. Ɛ dhol cie läŋ, ɛ dhol cie nya thol, ɛ dhol nikä exactly. Mɛn ram ci yowä ja̱a̱ ma detail ɛ kɛ ram cu yowä ja̱a̱ guäth mɛn ɛ cuɛ kɛ jɛ kä raar. Ram cu yowä ja̱a̱ guäth mɛn ɛ cuɛ kɛ naŋ ni Gambɛlɛ. Ram yowä naŋ yɛ naŋ kä Addis cuɔ kɛ lo nyɔ naŋ kä Addis ɛ kä ri cua lɛ ŋa̱ cuɔ kɛ lo jɔ ni ŋu, cuɔ kɛ nyɔ naŋ kä ŋu. Go̱rɛ kɛ detail. Kula jiɛ duɔr lo jiɛ lɔr wala ca wä ca na, yes, ca na na kä kor ŋu. Ca na na thin ni a na kani dan di ka ga kani ŋa ka gar ŋa. Ka ma dhol bul ka dhol bul dan di, ma dhol len ka dhol len ani, ma dhol daw ka dhol daw dan di. Ka chwa ko la bara di ka rame ko ka bara ŋa ka chwa ka to ka bara di ka re chwa to di. To di ala gor ka ke. Cor la bot mɛ la baka malum mɛ la ba jiɛn malum lɔ rɛ ci mɛ kuto baka malum mɛ ŋa yɛ gɔa ma ram lat jɛ ma gɔa bɛ thin ma wu kuɛn ŋa ma ka ram tɛ wuni. Ɛn kuɛ al rɔ yɛn jɛ mɔ tɛ wuni kɛn rɔ jɛ mɛ ti wuni ka ram rɔ yɔrɛ jiɛ di yɛn jɛ ka jɛn ba bɛ kɛn dɔr ŋa ka cɛ wu jiɛ jɛ di malum ka cɛ wu ti jɛ kori cɛ la ti cɛ ku ti ni jin jiɛ jɛ di malum ka ti wuni tɛ nɔ. A jɔ jɔ cɛ tuɔ nɔ. Ok, ɛ jin ka ŋuati ti guti. Guɔ ŋuɛ̈r ŋun ti thin nɔŋ ba i̱ ji̱l ëë cä tëë ŋun dee pa̱ny malum bɛ ben kä ruaadɛ. Ëë cä tëë ŋun dee pa̱ny nan nɛ kɛ kɛ. Ɔ nan nɛ kɛ kɛ, ɔ nan nɛ kɛ tɔt jɔ. Kurɛ ti kä tɔt ɛn jiök kurɛ ti kä tɔt bɛ gua̱n dee thin bɛ lar ci jiök ni jɛ lar. No. You don't tell somebody, tell me where you are, kä ti ni kɛ lät jɛ takä jɛ wan mɛ ruac ran bɛ ŋä jiök rɛ dɛŋ. Ta ta ŋuɛ na la ti na thin. Ɔ ji̱n ŋuɛ ti na thin ma kor ti kɛ tɔt. Ɛ cɛ rɔ ti na wan. Cɛ lɛ bɛ na ka thuk. Ɔ kɛ ci lɛ wun na ka thuk. Wun na ka ti rɔ ka thuk. Mɔ gua cɛ mɔ ti thin ka ti mɔŋ. Ti rɔ ka tɔt kɔ na idial ci kɛ kɛl bɛ ŋa jɔ yɛ cɛ jiɛ na wan. Ja yɛ ka maktab mi na tɛmɛ ni tɛmɛ tɛmɛ bɛ wä kuɛn ka duɔmɔ gɔa. Ran. Go̱rɛ confident ko bɛ iku lar mi na ni go̱rɛ bɛ lar ji. It's not about threat. Kä lat jɛ di kä ku bɛ ni kä ŋum kuɛn ni jɛ kä ŋam lar ji. Na na cɛ jɛ. Tɛ ka dɔf ni wan tip na ma dran bi na na ma nɔni ci malum ni go̱ri ci jɛ. So ɛ jɛ de lar jɛ yɛn wana. Ni ran ko malum na bana ka kam rara di. Kä wan tɛr kä bana ka jɛ di kä de kɔn kɔ ka kɔn. Mal kɔ bɛ tɛ jɛ.